Tēt mazīngi prasītun Ingan ezze stan, ka tenā stwen widāi na kittan appis krāntan. Ka tū stwi widāi, bilāis? Kas na appin stwen, widāi tū stwen? Widāi tū pippelins? Nō, widāi tū. Kawīdai pippelai mazzi sta būt? Kas stwen skraida, kas sta skraida, kāigi tū mīri? A kawīdai pippelai buwinna tīt en appei? Tū waīda, bilāis, nū, mīris. Kawīdai pippelai mazzi buwīntwei be en undu plūtwei? Arālijai. Arālijai? Ni, ka? Arālijai ni skraida na undan, kas skraida na undan, kas tīt plūja na undan? Papagājai, jā, papagājai. Papagājai? Mazzi būtwei stwi papagājai, stwi, jā. Ni, papagājai plūja na pirātiskans laiwans, ni? A, stwi pirātai dīgi plūja, jā. Sen swāise laiwīkans. Mazzi būtwei stwen salā ast, kwēi pirātai arwiskai buwinna. Mazzi dīgi nō šin salin ast pirātai, ka tū mīri, Inga? A dirēis, stwen zuīls stwen, jā, widāi tū? Jā. Stwen na tiltan. Stwen... O, mes tam bijām. Mes stwen praplūwusis, nū stwen, na āntran pāusan, pazzasan etwartinusi si na salin, ni? As stwen wākewusi, kāi tū min etwēr jan sen krepšin. Kāi as etwēr jan, kāi izwērta jan iz krepšin, jā? A kawīds stwen krepši bēi? Inga engūbusi en krepšin mennei tīt na laiwan, be tīt awīrusi en krepšei. Kāi ni bēi pastippai widātun. Ale nagi bēi widātun. Tēr nagi, twāise aīna nagi? Ēi, sku labban. Tēt ka stwen en salai? Pirāts bēi, nūnsan gēi pirātai, tūlan simts pirātai, simtai. A mazzi būtwei stwen pirātai ast niwidāminai, niwidāminai. Nō. Adder wār mazzi dīgi pirātai, kaddan stwen preiplūwusis, enkappusis mantan, be plūwusis. Waīda, kas sta ast manta, Inga? Manta. Penningai be Stawīds kastans sen aussans be penningans be sen diamantins be sen wissan. Adder per stawīdan mantan prawerru turītun tāutas kārtin. Tāutas kārtin, jā. Nū, kāi būlai mazīngi erwaīstun stan deīktan. Kwēi kāptun sen laptan, be laukītun na aussan. Laukītun aussan be penningans, be dabber kas stwen buwāi. A, ka jūs segēiti? Oho. Nū, nika sew. A, be as nika jāu ni widā. A pamēna tū, stwen bēi stawīdai laiwai na appin, jāu ni ast, ni? Stwen bēi picerjā na laiwan. Jāu ni ast, ni? Auplūja? Auplūja, nō, tenēi mazīngi plūwusis tenēi en tappis tāutans. En Afrikin, tenēi, nō, en Afrikai tenēi segēi piccan. Wissai etwartinna si na wassaran, kāigi pippelai. Nō. A kas stwen per stawīdan līkutan kirstan buttekan, sta ast kērda? Jā, stwen ast zēgeris, nō, stwen zēgeris, jā? Stwen sirds, ni waīda. Adder šis zēgeris ni jāt labbai, as widā. Ni waidinna labban kērdan tikrōmiskan. Mazzi būtwei. Ni waīda, aīnunts ni ast pastatīnuns labbai, kāigi prawerru. Nū, jāmai, tēt, nō, na wūran mīstan, tēr mes kwāimai sebbei widātun, kāigi wūran mīstan pawaidinna. Nū, dabber pāran wirdans mazzi būtwei biskin mazīlai gērdautun ezze stan, ka mes widāimai. Sta ast zentli, mes asmai prei Wīkslan, prei Wīkslas appin. Be dirēimai teinū en Turnas mēstas tāutaspawīdan. Stāi en subban wāran mēstan. Be kas tēt mazīlai būtwei? Stwi ast pōliskas krānts, stwen ast prūsiskas krānts. Aha, zentli, kwēi mes dirēimai, stwen jāu prūsiskas. Krānts, jā, prūsiskas krānts, jā. Prūsa pagaūne si. Aha, o, mes asmai. Prūsiskas krānts. Stwen ast prūsiskas krānts, a stwi ast jāu pōliskas krānts. Mes zentli teinū na subban arāikan stalāimai. Arāikan, jā. As krūja iz stawīkan. Nū, iz kwendau krūja? Iz stawīkan? Iz stawīkan. Oho! Prūsa ast sirzdau Wīkslin be Mēmelin. Jā, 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 Prūsa ast zūrgi Wīkslan be Mēmelin, be teinū mes mazīmai dirītun Prūsas pagaūsenjan, subban pagaūsenjan. Jā. Tēt, tā, adder wangā, sta perlānke iz kawīdan pāusan tū dirēi. Adder sta ast pagaūsenis, adder wangā. Nu, sta wisaddan buwāi ezze dirren, jā, ezze dirren. Jā, sta sirēna, jā. A stwi ast widātun ainuntkawīds drakans. Be tenēi waidinna, tenēi buwinna en appei, be waidinna, kwēi prawerru plūtwei. Be kelli kilometras. Adder sirēnamans stwi prawerru druwītwei. Tenēi tebbei waidinna, jā, stwi jāu tālis. Be kwāi tin skandintun be īstun. Nu, laūmas, ainuntkawīdas stwen, jā, laūmas, jā. Sta, nu, stawīdas kāigi undas laūmas. Jā, undas laūmas. Nu, sirēnas, nu. Adder sirēnas spārtai buwinna en jūrju, sta spārtai laūma nikāi sirēna. Nu, jā, jā. Sirēnas buwinna en jūrju be grazzu gremja, kāi jūrenikai spillāi sin ainuntkwēi na wōlis, a panzdau tenēi īst tennans. Panzdau sirēnas īst stawīdans jūrenikans. Nu tēt. Eraīns turri ka nika īstun. Tēt as dabber kwāi. Nu, ik mes būlimai na jūrin, dīgi mazzi īstun. Stesse paggan, kaddan tū kirdi sirēnas, prawerru, ni, spārtai grazzu gremja, adder prawerru prei pausbītwei. Na āntran pāusan. Anga ainuntkwēi tālis. Kwēi tēr mazīngi. Kitawīdintun kursan ezze 180 grādis. Nu, jā, as tēr kwaitīwuns dabber prasītun, ka tū waīda ezze subban pagaūsenjan. Kāigi stawīdai waldwikas, tenēi pergūbusis be tenēi stwi na šin krāntan. Tēt en pagaūsenju na stan krāntan, anga jāu na prūsiskan krāntan? Ni, ni, ni na prūsiskan. Na šin krāntan tenēi zeidusis pillin, bilītan Vogelsang. Ā, Vogelsang, kāigi sta en lizdu. Jā, kāigi lizda, Vogelsang, na, stas pippelas grīma. Na garrjan ainuntkawīdan perwaidinna si, na anzōnan debīkan, ni, ni stawīda legēnda? Nu, mazīngi sta ast legēnda, adder, nu, faktiskai tīt bēi pabilītan, Vogelsang, kāigi pippelas grēmja. Jā, jā, jā. Panzdau tenēi turīwusis enkarēutun šan krāntan, beggi stwen bēi prūsai be ni kwaitīwusis enwērptun. Ā, na stan subban deīktan, anga bēi prūsiska pils, anga ainuntkawīda, nu, kāims? Stwi mazēi būtwei pils, stesse paggan, kāi stwi ast brastan. Stwi, kwēi mes widimai, Ingika mazzi teinū. Kwēi ast salā. Jā, kwēi ast salā, stwen ast faktiskai brastan. Brastan, jā. Kaddan sen Ingan panzdauman rēizan kwaitīwusis praplūtwei stwen, stwen undan spārtai diwinna. Brēndu īr na pilnan mōtoras spārtan praplūtwei stwen, strāuwa ast tīt dīwan. Beggi stwen ast spārtai sekku, stwen ast brastan. Brastan. Be stwen ezze neōlitu mazīngi stwi zmūnei turīwusis swajjans, waīda tū, swajjans waīsins, beggi, nu, bēi mazīngi stwi praēitwei pra. Kaupāutwei sen kitans zmūnins, praēitwei, ni stwi. Nu, jā, jā, jā. Beggi praēitwei debīkan appin. Adder pa subban appin bēi ainuntkawīds pints, nu, zentli, buwāi kaupikai, plūja stwen etwārtai, nu jā, nu, kauptun, perdātun. En šeimans kērdans, kaddan jāu bēi prūsai, akiwistai bēi aldis, jā, be wistāi si bēi plūwusis en aldin, zukāwusis, kaupāwusis, jā. Na, adder tīt bēi, kāi ainunts widāwuns tū en aldin, mazēi blokītun krāntan, stilītun iz lānkan, sta ni bēi tīt lāngu praēitwei appin, ni? Jā, jā, jā. Tenēi turīwusis, stesse paggan Kulmas zemmē bēi enspārtintan, beggi bēi waīstan, kāi sta ast naturāls arāiks, kāi nas mazīngi gintun. Kāi nas mazīngi gintun. Adder stas Turns, a faktiskai pirms Turns bēi gruntintan stwen spārtais wakkarai. Be stwen ast kāims, kaddan mes jāmai stwen, kwēi mes buwinnimai, bilītun Wūran Turnan. Wūran Turnan, be stwen, nu, be stwen ast īr ainuntkawīds stabs, kawīds waidinna, stwi bēi pirma Turnas lokaciōni. Adder panzdau as ni waīda, ka bēi, sta zūrgi 10 kilometrai. Jā, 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 zūrgi 10 kilometrai. Bēi debīkan undan, ka nika stwen izmūwuns šan pirman Turnan, be tenēi panzdau pagruntinusis nawwan Turnan stwi tāuwais prei šin brastan. Kwēi kōnkretai tenēi pragūbusis, kaddan atakīwusis, ni waīdimai, adder faktiskai tenēi en pirzan turīwusis zeitun stwi pillin, stwi senrīnktun zmūnins, kāi būlai, kāi tenēi mazīlai en pirzan atakītun āntran krāntan. Mazēi sebbei stwen praēitwei, beggi sta jāu bēi, sta dabber bēi gintan. Stwi prūsai waīdusis, kāi stwi wīrst buwuns atakītan iz šan pāusan, be pastippan šan arāikan enspārtinusis. Tēt as tikrōmiskai papresta, prei tikrai tenka en Baltijas jūrjan, jā? Jā. Adder iz kwendau tenka Wīksla? A, stwi, en kāiran, jā, stwen en Baltijas jūrjan. A stwen, iz kawīdans tāutins? Iz Mazawan, iz Mazawan, iz Pōlin, jā, jā. Iz Waršuwan. A, jā. A faktiskai Waršuwa, tū waīda, debīkan pōliskan mistan, bēi pagruntintan pra kaupikans iz Turnan. Beggi stwen, kaddan bēi Mazawa, waīda tū, negi aīnan debīkan mistan, a waīda, tenēi turīwusis tūlin, waīda tū, zwīris keutans, meddu, be kaupikai iz Turnan zeidusis stwen mistan, kāi, waīda tū, stawīdan faktorjan. Kāi senrīnklai stan wissan, be būlai mazīngi kaupāutun stan tālis na jūrin, be. Stas ikāigi tīt, stwi na Wīkslin stas panzdauman Hanzas mistan. Hanzas. No. Stwen, kāi asmai buwusis na Wūran mistan, stwen ast mistas zentlai kitēisan Hanzas mistan. Aha. No, asmai stan widāwusis. Tēt kitan Hanzas mistan būlai Gudanits? Jā. Stan pāusan, prei tikrai. Jā. Gudanits, jā? Jā, Gudanits, as ni waīda, anga Graudens bēi adder ni bēi staddan. Adder Kulman bēi, ni bēi. Beggi Kulman faktiskai bēi wūresin nikāi Turns, ni? Tēt as ni waīda ezze stan, ka ast wūran, ka... Nu, stesse paggan mes bilāimai ni